وەنەو بەندەنی. ئارۆ خیاڵم سەر کێشا و ڕەم کەرد، یەک ئان گوزارش ئۆ پەروونی بەرد. چا بڵندسارا گەردێو خێزنا، حیلێوش پێکا و هەرسێو ڕێزنا. هەر دوێما چون یۆ دەروون پەڕ ونی، دلێ هەرسانە دیێنمێ پەروونی. پەروونی زامدار کۆتەبێ بێدەنگ، ساراش بێ سەی و مەلومۆر بێڕەنگ. هێمای داخ مەرگ وەنی تاقانێش، ئازا و ڕەوانیش پێکێنە بەنێش. دوودوی خێزانش گیان پەرۆش کەرێ، دیگە داخانش پەیپەی جۆش وەرێ. یاگێ وەنەکێ گلێ و هاڵی بێ، چێش دەروون چابێ گرز و خاڵی بێ. بەفرێ میری و تەمان خێزان بێ، سیروانی ژارش نە چەم ڕێزان بێ. هەرات و شەمشی ناڵەشا بەرز بێ، شاهۆ و ماکوان سۆشا 100 تەرز بێ. چا دلێ داخ و تەم و تواڵیەنە، وەنی زیانە تۆ خیاڵیەنە. بە 100 زامێوە چون وێ نما بێ، قامەتش بەرز و دوختش بەرپا بێ. شادیش دانە ڕوو دار و دەوەنی، ئاما وە زوان چون خاسە وەنی. ماچۆ فرەم چەش دەسو دنیایۆ، دەمو تۆفانی و وەرو سەردایۆ. گڕەو سەبوونا و سۆتەو زەلانا، قرچی یەخبەنا چلێ زمسانا. هەر چون وێ ئانێ وەنەم ویەرێنێ، تاوێنێ و داخێ تامڵ کەرێنێ. یاگەی گلێوە وەنە دیارم، فەراخ وزێنە دڵی زامدارم. هامچەمی چەنی هەرات و شەمشی، تاڵی دەروونی گێڵنێ بە وەشی. گیاندارێ پەیشا پانەی بەردە بێ، شیرەما دەوای دەردان وەردە بێ. مەلێ بەرێنێش پەرێ هێلیانا، مەردم بەرێنەش نە پەی دەرمانا. وەنیما بە کاڵ یاگێ کەڵکی بێ، کە ڕەژێن مێچش چەرەو خەڵکی بێ. ئی سارا کانا پێسە بێ نازا، وەخت بێ مۆجێ دێ جە شیرین ڕازا. قاقا و پریکە سەحنە گەردانێ، 100 شانۆکارێ پەرێ حەیرانێ. یوە چراخە و مەحزوون شێونە، یوە شەمە بێ وەلی دێونە. دلێ ئا کەیف و بەزم و شاڵیانە، هیچ زامێو کزەش نەگنێ وە یانە. تا ڕوێو دنیا چەرخێوتەر وەردۆ، تاڵەو منیچش تلنا بە دەردۆ. بی ئینەی نامەم کەسی دیە بۆ، یا کونگرێوەنە تاپۆم بیە بۆ. هەر گوشۆ مەرزێو ئاما و داش وەنەم، ئیدیم و ئۆلیمش جیا کەر چەنەم. نام و نیشانش دانێ بەندەنۆ، وەنەو بەندەنیم چون نامێ مەنۆ. وەراسان لوا ڕوو بە تارانی، وەراوایش ویڵ و لا بیابانی. دەسێ ئا سەرا و پەلی ئی وارا، چارەو منیچشا بە سیا ونارا. هامرا ئینەیە نەزمێو زیانە، یاگێ نەمەنۆ و کەردش بەیانە. هەوێوش ئاورد بازارین نەفەس، زەروان خڵە و تەماین هەوەس. هەرچی دێش چەمۆ پەنەشان نرخێو، ئازا دۆرشەنە وەش کەرێ مرخێو. خێڵو هەژاریش کەردەبێ وە چەم، تا گیرۆش بە کار بە نانە شکەم. چواردۆرش دێوە و کەرێش ڕێخەکەن، مەژگیش ئاخەنێ قەڵب و قەڵبەزن. کۆت و پاوەندێ کۆنێش لا بەرێ، بە تۆقێ تازێ خەڵاتش کەرێ. کەرەسێ نانیش دەسۆ ئەسانێ، تاڵاوە و ئاورایش پەنە نمانێ. پا جۆرە کەرێش کۆپیەو جەدیلی، هێزەکەیش کەرێ پاژنەو ئاشیلی. گڕێوەش بڕێ غەیر جە ڕاو ڕەتی، تا بزێشەنە چاڵەو مەینەتی. کەیەو بە نرخەو بێژەنیش زانا، پەی وەنا ئایێ نگبەتیش وانا. هەژاری ئاوراش بە تێخ تەیار کەرد، زام و زامداریش ئۆ ئێمە بار کەرد. جیا چینەیچە دەردێوەی هەنی، نیازو خەڵکی بێ بە سۆتەمەنی. نەرێ بڕیێوە و کریێ بە زوخاڵ، چڕ وێ دا نە ڕووت، پڕ گێڵا بە کاڵ. کەیێو کە نەرێ و براڵوێ بڕیێ، کەکەوی کێشیێ و ڕێخەکەن کریێ، وەختێو نەمەنێ هەژگی لا نەرا، وشکی زیانە و گێڵناش ماجەرا. ئی حاڵە حاڵو گردو وەنا بێ، ستەم گل لێوش چوون یۆ تەنا بێ، من چا وەزعێنە چوون گردو وەنا، یاگێ وێچمەنە تەنیا و بێ پەنا. یاگە بەرزێ کە ڕوێو بەرزیش، نیشانێوە بێ پەی شیرین تەرزیش، سەیەو ئا کردە سەخت ناکردانە، بەرزیش زیاتر وشکی بەردانە. کەیێو تێخوزا مەرز شاویارا، دۆر و بەر کنیا و ڕێخە کۆت سارا، گرچی و شیو لوا و بی بە زوخاوە، نە وێژەن مەن و نە ڕەهن گێڵاوە. تەنیا کزە بێ و گێڵایی ڕەنگی، تەنیا ناڵە بێ و نەلایی دەنگی. سەرەڕاو ئانەی کانە ژیوایم بێ، ئا گردە زوخە جە تەن لوایم بێ، تەلاش کەرێنێ هەر مەنوو چەنی، سەد کە بەشەم بۆ ڕەنج و بەندەنی. ئی دۆر و بەرە زێد و دیارم بێ، یاگە مێهرم بێ و مێرگەوارم بێ، چێ چەم و دڵیم جە هەراتۆ بێ، جە چەمەو شەمشی جای ئاواتۆ بێ، چەمم قەڵوەزی هەزار ڕەنگیۆ بێ، هەوارگەو ئەلی خەمبار دەنگیۆ بێ. نیگام وێ یاونێ لا پاوە شاری، لا ماواو میرزای پاراو گفتاری، چەمم ئەشکەهۆڵ وەروەی میریۆ بێ، جە لا تەویڵێ کۆگاو ژیریۆ بێ، نیگام جە شاهۆی شاو کواوە بێ، چا داخێوە بێ ئاتەشگاوە بێ. من ڕێخێم بێنێ ئەچی خاکەنە، سەرەم بڵند بێ چی وا پاکەنە، خاترێم بێنێ چەنی هەسارا، هامڕا دڵدارا شەوان بێدارا. بەڵام چێش کەری دەسو ڕۆزگاریۆ، دەسو ڕۆزگاری تان و پۆ لاریۆ، بە چەم تروکێو شەخەڵ خێزنۆ، وزۆ ئاسمان ڕۆجیار پۆژنۆ. جار هەن لاتەنە تووش کەرۆ تووشۆ، گەرمەو پووشپڕی ئێر منیۆ پووشۆ، گا پەلت بەرۆ وەنەش بۆ نەجار، چون دەسەو تێخی مارۆتۆ دیار. کامە داخەنان لە بارساش بۆ، کە دەسەو تێخی مۆرە هامساش بۆ. گا لولە سۆبۆ داخڵ مرمانۆ، میاونۆ پەل و تۆن پاسە دووشانۆ، تێخ ملۆ دەس و پەنگیاو خامی تۆ، تاڵاوە تلنۆ کام و کامی تۆ. ملۆ مارۆنە هەر جە هەندەران، چێ وەنەت کەرۆ بە زێڕێ گران، گێڵۆ مێزۆ ئە خامێ دۆرا وێت، کەرۆ شابارو سەر و بارا وێت. مەکی کەرۆنە تۆ توا زامی، هیچ باکش نیا جە نەنگ و نامی. ئیجار بە سەد جۆر ئامانە مێدان، گا بە ئێر و دوو گا تێخە دەبان. تۆ واچی بیەنا بە پدەر کوشتەش، یا کە سێخ تیژ نە چەما نشتەش، قەت سیایش نەکەر جە زەجر و داخم، تا ڕێخۆ بەردش شۆق و دەماخم. هەرچەن ئاشناو کۆ زاما بێنێ، ڕاویارو ڕاگە پەڕ داما بێنێ، بەڵام بێشەمی داش ئۆ کەمانم، سۆچنا ئارام و بڕیش ئەمانم. پا جۆرە ڕەنگەم گێڵا بە زەردی، بازارو ژیوایم ڕوو نیا ئۆ سەردی. چەنی ئانەیە تێخ کاوێ جەرگم، ڕوێو سەد جارێ ئەرمانێ مەرگم، تەلاش کەرێنێ دەسوورو وەنا، هەر پێوە مەنوو تا دەمێو هەنا. بەڵام ڕۆزگاری لار و لار کردار، هیچ واز نارێنە و نەبێ دەسبەردار. سەرەنجام وێنەو تیرەو خەلاسیم، لوا تا بارۆ کۆتایی باسیم. بە چەک و دینام نیشتەنە گیانم، هەلاش کەر لاشەی زامان وێرانم. شۆنیەو بێ نازۆ نە جەسە و نە جام، کۆری کەرۆوە شۆنی و شۆنەمام. خافڵ چانەیە بە ساڵان مدرای، وەر بە تێخ و نێش دژ بە گژەوای، بێ باک جە بڕیە و جە کێشە و کەنە، قامەت ڕاست گرتە و هەر چوون وێ مەنە، یاگی منیۆرە لا حاڵ زاناوە، لا ئانیشاوە وێ بیەی واناوە. پاسە کە ئانا و ئەمن لا شمۆ، ویرم هەر هەن و نەتلیان تەمۆ. چوونان کە دایم بەرزیم واستێندێ، تەمەن درێژیم ها پەی ئاستێندێ، تا شمە بیدێ منیچ هەر هەنا، وەنەو بەندەنی داغدارەو وەنا. سیامەند هۆرامی، ڕۆ 7و مانگەو 4و 2017ی، پێشکەشتا بوو.